Ana kwa doo mo cha. Hey. Yesu. Usongo, usongo ngwi koje. Mama ke doo kwa wa. Zaki a dia bô. Yô. M sugh za van. M sugh. Kwa tuma jira, tuma. So, ya doo ga. Zaki. Kwa mo ya wanga, se mba kôron yô ve kwa Yesu che. Doo na mo gba kundu mo yota. Pelu. So, kiki. Zaki chua jembe. M sugh u za van. Yul kase doo ga. Kwagh môm za iyol ga cii. Ka sha mi, na doo. So, wan nyi a ka mba a yila sule mu wa ve non iko nahan. So, kiki. Ma lu va ma kena kwa. Zaki ve hin ya. Oho. Fa ti doo je mo va mi. Ka sha mi, Zaki. Yô, va nya va nyôr u nya nahan, me za hii iyol yôron na. Ngwa, ka sha mi. Ko kam wuese wuese ne. Ava nya je. So. Za fele fele. Kai, m sugh ne za van. Zaki a dia bô. Yô. Zaki chua jembe. Ora ve to. Ijende yam i yange nam nyinya hen. M tese ne ne. M za sha tar u ore ya. Nenge ne maa kwa hen u doo ga. M za nyôr sha na ya. I kwa u ityô na i maa sha Aôndo sha nahan. Cica cii, i kase sha mi purututu, ya i tuma ken atô ya, ura lu nôôn je kpa i bere ataker ga. Lele. Nahan yange m nenge kwagh la doon, ne kpa kape ne la m kwagh vough je la, a doom dedoo. Ka sha mi. U kpa ne kase cica sha kwagh u Aôndo sha nahan cii, a lu gbimin, saa tuma keregh, Aôndo a nôô je kpa, or kera yevese a yem ken iyou ga. Zaki, u ôr ka sha mi, se ungwa. Zaki, u ôr, se ungwa. Doo. Se er er u kaa nahan. Ngwa. Zaki chua jembe. Zaki a dia bô. Ah no, ah no, se to. Ungwa kwagh Zaki wase ôr kpa. Ngwa. Nahan se er nahan. Zaki a dia bô. Yô. To, kaa er i er u due tsembelee kpa ka kwagh u nyian ga ga. Een, ka kwagh u nyian ga. Na kuma tsô una wase ga. Ah, Zaki, kwagh vough. Icuwan jembe. Zaki. Zaki a dia bô. Yô. Ijende yam la, er yam za sha na de ka kwagh a te wam u yam va nenge hen, ne erem ne, un di a lu ôron ye. Aha. Aya, a wuese de. Aha. Un di shi una tindi loho, m za a ve ne, i da er un a Tere nahan vough. La, la. Er ne er u wam ne nahan. Eye ga. Ora nan civir je. Ora nan civir je. Kai. Do kra pe. Ora se, Zaki. So kiki, Zaki. Sida e cha cha. Ngwa, a doo. Sida hida e vidi vidi. A doo. Ya doo. A doo. Aha. Ka nahan. Ne kindi, ka nahan. Ne ambe, ne kindi. Dedoo ha shuka ko ijende yam. Pelu. Ava. Zaki. Ne za kuva Tere, ne kuva un kin kin dedoo. Doo doo je. Ne ambe un. Ne lu kindi kindi. Zaki, se er er u kaa nahan vough. A doo. Ora se to. Ko hita. Zaki. Ka sha mi. Zaki. So. So he su. Nenge, na ba. To, Zaki. Igula. To, igula ba velo so ba tuma. So no. Tôô za va. Tôô ibu va mi fele. Ngwa, fele fele. Tuma. Ai, m sugh u, m sugh u. M sugh u, Zaki. Yam lu ungwan ku wana kiriki wou kwase ne, m va ungwa hen, me na saa ku. Kape i lu vough je la, wan kwase la saa ku. Man wan kwase miu miu nahan, ka nyi er man a gba saan ku dang nahana? Man angev kpaa m ungwa ga. Ka nyi i ere? Zaki, u ungwa kwagh u ku la nahan, kape i lu vough je la. Iyange mbi a jande, mba nôngon a wan jande ne yô, mba er a ma ayem ayem ayem, a mliam zwa, ma wa tam shin angahar, ve nenge yô, wankwase la gba, man sua awambe. A kpiligh mo iyol, man kighir, man mough her. Fese, mo ayem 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 la sôôn yô, kera kohol un uma ga. Ka tôôn yam nyôron a mi hen ya je la. Nahan maa yô m tindi mer i kaa kwagh u a erem ne. Ka kwagh u yange lu vough je la. Ma nenge, kuma hii u ôron kwagh la, wankwase miu miu nahan, kwagh kpa benden sha zwa a mi ga ne. Ishima ka i vihim ker. Me tuma u kwagh u tamen ne, kpa maa ka inja i mo a gomom gbar gbar inya. Dem sôron tar man me tuma mo ôron kwagh ne ato. Ishima i vihim ker kpen kpen. Imba ku ngin nahan, ka i er nana? Atura. Mfe kpa man ngula van je la. M kama un kpa va. I bee her inya wan iwua kpa dugh Kenger. Ka sha mi. Suda van. Mfe suda van. Zaki. Mo m nenge wam sha kwagh ne yô, i va a Tagbede, a va haa gbende, a pase se or u nan imba kwagh ne la. Ku no kaa ka sha we ku u i fe, ka ku i gbidinigh ga. Kpo. Zaki, mo kpa imba ku ne doom ga. Wankwase miu miu ngun nahan, a gba saan ku nahan, mo kpa saa m nenge kwagh la kôr inya. Ungwa ga. Aluer i kaa a Tagbede a za hana a nenge kwagh la, aluer gba sha mi ga yô, Ikpabua ngohol sha nge ya. Un yô, ka kor kpôr kpôr tumbu u ior ye. Nahan a va a Ikpabua, na a tumbu se kor, a ku tumbu kor tsera ca ca. Or nana wu nyi wankwase ngila nahan la, kwagh na kwagh na nan mough yô, a kwagh nga nan kpe, fem ôr a Zaki. A sha mi vough. Se to. A kinga ne ôr hen Pruduti, ne ôr ka a shima yam vough. Nahan ze Zaki. Nahan mo a kpe lu je la. U ka u a senge, nga a kwagh la ga. Wan kwase u a gbe kpe ku la gbughee la. Kôr mo va a or la kwagh kwagh. Da ôron a va. Tamber nen igen kpa da va hen. Er se tuma na igen kpa da va mnya. Ka yeghe. Ka yeghe Zaki. Ki kwagh ne ka na ze ki ne mo. Ndu mu do ka ka yam de kwagh ne a. Ka sha mi, kaa la se ken, ôr ityô kwagh u ôron hen ne ve ungwa. Ityô yam i ungwa. Kaa ken, ôr ase ityô yam kwagh u ôron hen ne ve ungwa. Kwase ne kaa er un fa or u lu nan wua Kenger yô. Er un fa or u nan wu ku ne yô. We? Ingyôr yam. Zaki. Er wo fa u ungwa, Wan Mkav, sha kwagh u ku u ze se iyol hen kpishi ne. Zaki, kape lu je la. U fa nana? Yange se mbua. M due tugh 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 tugh, me yem ki, me za ki Icegbe. Me da yam tsue u va jighjigh iwuhe. M kohol Kenger sha gbenda lu hiden. Nahan lu zungulu. A kaa er doon iyol ga, un za hen ortwer Kume, un da ma icigh. Nahan maa aikighe kpa lu a nyôr ga je maa, m ungwa mer Kenger saa ku. Nahan m na jighjigh, mer ka ortwer Kume yange na un icigh ki la ve kpe ye. Matsegh mba ngun nahan yô, ka i er nana? Tor a lu uma gbem sha won. Tor, mba ôr or ijir ken ijime i nan ze. Ka sha mi. Ma u tindi ma i va a ortwer Kume. Ka sha mi. Ka sha mi, zwa ka ipayolo. Vough, Zaki. I da va a ortwer u a ne kwase icigh la. I va a ortwer Kume. A va ôr kwagh sha zwa na. Va a ortwer Kume. Yem nen, da va a ortwer u a ne kwase icigh la. Va a ortwer a ne wan kwase icigh la. Vuemo, zan a kohol je iyol, vam nen a ortwer la hen hegen hegen. Or ne zende se yen, iyange nyi been? Sha se na u se tsough a or ne pine se bar la. A mi mi a je u be. Du ka ma to. Oh, what's up, Blackie? Pani, ba za hana? Se ba za ki tse bo me ken to, tine se, se da kwagh kuma se ba me. Kuma wan gba nu terem ne. Oh, jiri, se ze ye. Ela er nyi? U kera fe lu na wua wan u Soho, wan kwase wa se me kpen nyu mu ne ga? M kaa je. M kaa je. Ayô, kpa ye shi a daha kwagh u ku wan u Soho ne ye ga. Kpei! Yange ingyôr you ne ôron yô, ma a da ôr tor kwagh ne ve ga. Man se tuma sha mi ken ya cii. Kpa a ôron yô, tor. Nahan de vihin se shighe ga, se soo zan fure fure man se hide. Wan ngôm la, a taver kwagh shima i môm. Aluer nea za yô, bende un nen, ni la ne ka i bende un ga ga. A no, ni undu un ga, ni zua kwagh na na ga. Saa ni er nana, ni gbidye un. Ma lu a kwagh je kpa ma ne ne. Er nana na ca ve la, ni zua a mimi, or la taver ka u ku a môm. M er ne ne. De kera timin sha ashe a zan a eren kwagh kuma ga. Er ne ne, m kaa ne na ga, ni zua a mi ga. M ôôn. De kera timin sha ashe a zan a eren kwagh kuma ga. Ne fa mkposo u da vam nen a or man da gbidye or gaa? Shin ne da er imba kwagh ngin han? Zaki, ve gbidye bo. Ka Vuemo shi a hii gbidyen un ye, ve mo kpa m dondo ye. Ka pika usu, ka we shi lu u hii. Ka we shi u hii gbidyen un akpa ga? Ka we shi u hii gbidyen ye. Shi u gema da u ko gbidye, u gbidye wan la hati, u la hati. Ka we shi lu u hii gbidyen un ve, u shi lu ve na we mo, me de gbidyen ga, u lu wan ga. Inja na na ma mo tindi mer ve da kôr or va a mi, ve gema da gbidye gbidye or la. Kura tese tilo ma ikata. Tilo ma ikata wa hanga, Zaki. Nahan i tsaha ve. Wua u va gbidi. Aye. De yô, se mough sha, mough sha, mough sha, mough sha. Hey, ke, mba, mba, mough sha, mough sha. Mba, mba, gbidye, kwa, kwa. Mough sha, mough tuma sha. Kun ka gba tera. Zwa na yô. Kwa ka mo tuma sha. Kuma un pa ma. Mo tuma sha. Ka i kwa me. De u va. Ai, o we kwa, gbidye wa, wua u ka hana hu ba. De yô so. I wua do wua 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 kpa kpa. De yô so. Eish. A kuto u hana? Eish. Kuto ka tsaha mba mba ne. Ne kwagh bo kwen kwen. Eish. Kape ka kwa mo la bene la. Zaki. Ka tsaha mba mba ne. Zaki, ka to wam je la ga. Ka ya ne ya. Za ne va u ngu ne go ka mo u da buja buja. Ni pe tilo ma ka je ka. Tilo ma ka ka. Ja, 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 fele. O e pi ke u. Alo. Ya gina to kai. Fatini, fatini ma kaka. Ufa koso bana ba oga. Oye kaka, baka, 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 baka. Ya, ya. Nakanyi? Bwana nakanyi? Zaki. We ka vo. We ka vo. Kwa kana keda vana na uya. Keda va ula. Keda kuja kude nanga. Gbidye un ma wua, wua ka hane pumba. Gbidye un ma wua. Kuma, m na we nyi a yan sha ci u m tindi mbayemen ve da va a we, ve gema ve da er kwagh ugen a we. Nahan m na we nyi a yan sha kwagh la. Nahan cii kpaa, a ôr u ijir, aluer u er kwaghbo yô, nahan kwaghbo la una za a we. Man aluer tindi kaa er shi i gbidye u yô, shi a gbidye u. Man aluer tindi kaa er i wua u yô, mba i ka ior shi va due a we shin ihua je. Aluer tindi kaa er kwagh u u er la, aluer i kaa er i zende u hen tar ne yô, kwagh u bo u u er la, kua se zende u, u due ityô yase sha, u lu ca. Man aluer shi u ngu a ishô yô, ishô you ia za a we bem bem. Nahan za nen hemen u tôvon. Ka sha mi. Tôvon wen. Ka sha mi. Kuma. U ve hen nahan, a pine u kwagh, a lu een yô, kaa wer een, a lu ei yô, kaa wer ei, a lu u fa ga yô, kaa wer u fa ga. Sha ci u kôvo shighe, u ungwa kpa? Wankwase ken Mbaishua, wan u Soho Noor, a kpe, ayange ahar kar ken ijime, nyian iyange i sha utar, a za sha ya wou pepe. Een, yan za hen ya wam pepe. Eish. Kuma, yan u na un icigh? Een, yange m na un icigh. Tile. Kpa ya. Kuma. Icigh ki yan u na un la, yan lu vue icigh, shin lu za icigh? Man a lu vue icigh yô, ya, ya. Aluer yan lu za icigh u na un yô, ma u shin? Je, Zaki. Ena u nana. Ena u na un icigh. Pera u ungwa kpa. Soholo. Uwe kwagh bo fa. Ena we kwagh dan na. U fa u lu kwagh toro toro ma ka ci kpa. Ma ka na ka u tswa ho. Mgba tswa ga awu awa. Ka ki je u tswa ho. Ki due ato je la. Ki kwala kpom kpom. Va due a nan sha. U er kwaghbo. We ishima vihin ke. We kpa ishima ngi vihin we ke. Due na. Due na. Due na. Zaki. Sha se tôv sha kwagh ne yô, ka Kuma ne wankwase icigh a ya kpe ye. Wu. Kape se tôv se zua a mi je la. Kape ne cii ne ôr la ga? Jiri. Jiri. Je la ka kwagh u Kuma a er la. Jiri. Ka sha mi. Ka kwagh kpa kwagh. Kwagh u Kuma er njo ya sha ma ikana je ne. Mfe u Amaikya. M ngu ne, Zaki. Imba ngula la, tindi kaa sha imba kwagh la nahan er nena? Zaki. Sha kwagh u tindi u Amaikya yô, or u a wua or la, aluer ka nomsoor yô, man nan vande ngun a tsombor yô, nan kua tsombor u nan cii ma ve yem ve da shiren tsombor u or u ve wua her la anyom nahan 7. Man aluer ka kwase kpa, shi nan wua, kpa nan yem, nana shir tsombor u nan wua or her la anyom 7, nan man tsombor u nan cii. Man aluer ka wan nomso u a lu a vande eren kwase ga, a lu hange hange u a lu a kwase yô, una vôso ape gen. Man aluer ka wankwase kpaa, un di kpaa wua or yô, una kera shi vôso nom hen tar u Amaikya ga, saa una za nom, una vôso nom ape gen. Kpa tindi la ka vough je la. Ka sha mi, tindi la ka vough. Kpa kape ka. Jiri. Ka kpa lu jiri. Kuma, akaa a i ôr sha a we heen, tindi u i mase ôron sha a we heen ne, u ungwa kwagh u ôron nô. Ka kure ijir kpa. Kwagh gen, or la nana lu a kwaghôron yô, nan ôr. Nahan u ngu a ma kwaghôron sha kwagh ne? Zaki, m ngu a kwaghôron kpa m mba ityô ga. Mo yange m na wankwase la icigh, lu icigh ki wuan or ga. Kpa er a va ya cii, shi a ma cii, man a kur va nyôr ker, a wer war yô, ngu a kwaghôron ga, ngu a kwaghôron ga. Ka kwagh u tindi wa Amaika ôr la, m hemba tindi ga. Nahan mo ka cii kwagh m lu a mi ôron je la, Zaki. Ne ungwa ga? Ka sha mi, Mose, yem. So, Zaki. A dugh ambi? Se mba er nena? De kaa nen a kpughto. A za hen ya u soho. Hanma kasua yô, a nenge er kwagh i kaa er, kuma er la, kuma kure sha zwa la vough. Ka kwagh m kaa je la. Kwagh u kaa yô, se er tu. Zaki. Kwagh i wan ôr kwagh m ungwa. Mo ngu wan Ulukera, shin tse bebe. Ulukera wam ne? Ma i ka ika. Yange Ulukera mar wan, ma ngu eren iniongo, ma sha tindi u Amaika yô, ayange a wan shon zua nan un iti. Nahan a tindim a iwer ne. Mo m va nan we ye, Zaki. Kwagh u dedoo. Ma ka nyi, Ulukera? Ka uwegh, man shi ishima, man ikighen, man ake. Sha mi. Wase u tor. Mo, u ngohol iwer ne. U ngohol iwer ne yô, u dugh ake man ishima man ikighen la, u jir mo. Ka sha mi, Zaki. De ka nôngo a iwer i u er sha ci u ior van inya la, u ngu ungwan ga? Zaki, me er u lu kaa la. Dugwer, uwegh ku la tôndo ku, na Ortar Ulukera. Ortar Ulukera, ungwa ga? Ortar Ulukera, mough. Una za shin iyou yôron, una nenge i lu eren kwaghyan la, er ngôôr yum. Ka tor ma ka gba hingir sha pepe na. Adiabo ka, a sôr a nenge. Adiabo ka kwagh yina sha na ju, we tor ma. Ma tsa un ya saa una za hen iyou yôron iwer keng, una de yôô iyol na. Tsa Zaki kera mo ga, ma u pine, ka una fe ye ga. Tor ka kôr ishima ma ka gba lun fue, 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 kai. Nahan we, u de tôndo inyam la yô, na Ortar u Mbashuwa. Na shi kwagh gen la. Ungwa ga? Kwagh hoto u ungwa mo ga. Ungwa? Or du Zaki. Gba kape ya. Vough len ka nahan la. Ya sha mi. To, Zaki, ya mo za yôr iwer. Ka fure, fure. Zaki, kwagh ne yuhwa. Nahan za mo. Wangu ke, kwagh vough. Len ka nahan. Yem a i veren ma shin ingila kirikira, ungwa ga? Zaki, m ungwa mwero. Ka nahan vough. I ver ne Amaika i lu sha na. Utu ma hen doo doo ma, ne va mo u ndii han u yem ne? M za pe kasev lu yôron iwer la. Kpo u den nana? Ma me de ôr ve yô, u la ngu gban kpishi nahan ve nôngo, ve er kwaghyan fere fere. Kai. Na we tu u nô fa tom teti ndi u gom u za yo yo we, Zaki. Zaki, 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 kôr ishima ga. Zaki, mo akaa gen nga, m ye gbusu gbusu ga, ma ka m nenge nahan ga a da du gbusu gbusu, ka me yer ma ior ga. Zaki, alu dugwer ga mo yila mo, ka we za hen pe kasev lu yôron hingir cii. Adugwer am, kaa nen penda ityou ato. A va a kwaghyan hegen i kure, ityô i ya gbong. U la u gban ashe ya je, kwagh kpa a lu ga, ka kwagh la van ka gbenda shin. Zaki, Zaki, mo tôô kwaghyan yô yô je. Zaki, mo, Zaki, ko lu. Mo, ijen kôr or. Ijen kôr or yô, a kaa kwaghyan na wa mba lu sha mi ga. Tor lu pepe, tor kôr ishima ga. Fa ijen ka sose. Ne ka lu sose, Zaki, tor kôr ishima ga. Takira, o ba sase kwaghyan. Ba de ne mo tsaga. Tema iyol ne, u la u gba. Pepe a kôr kwaghyan a doo ashe ga, u tema inya, nan tôô kwaghyan nan ver u, nan gba lun nan civir tor. Ngula kpa ka atindi a Amaika a ôr shin ka nena? Ka atindi a Amaika ga, a doo u tor la er nahana? Zaki, ka nahan ga ga kpuu. Tindi mba kwase yô tôô kwaghyan nan ver u, hingir civir lu. U tor mo u tôô kwagh, zôn mo lo, mo haa kwagh mo lo ve hingir yo we. Ya, ishima ya. Tôô kwaghyan ver ato, ver mban kpaa. Ne va tôô. Ere, va tôô kwaghyan ver mban. Zaki, ba dan tsara. Ba dan tsara di obo ya. Zaki. Zaki, ma ônkasev wou mba ne, akondo a ve wuhe iyol a mi ne, alu dinde ne, ka akondo ase a ityô i Tiv ne je ya, ma i ga? Ei. Akondo la ka ijende yam i sha tar u kera. Ka un yange nam akondo la ye. Ka una bee kwagh ma m tese ne, i nenge, gema nen ashe nenge, i nenge nen ne kpa. Ka sha la yange nam m va a mi ye. Ka una bee kwagh ma m tese ne, u nenge i lu kposo akondo ase ne ga? Ka ma i doo ashe. Yange nam akondo ne kpee, m va na ônkasev mba ne. Ityô yam hen je kpa mbagenev kpa m na ve. U nenge mbagenev kpa a mi yô, ka mo m ne ve ye. Kai. Ka akondo a sha la, ka. Ka ku u wona ka hu u kpa kpa. Wona ka e kwa we wange. Ijende yam ngula. Zaki u yange da nenge ko due. Tsembele ha ji na la. Shin mo ne je me. Yange m za sha na yam da nenge er due to na tsembele. Sha Aôndo sha la na cii je, ka kwagh Aôndo a nôôn je, ka ipele ki a ta ga ne. Ka un yange nam akondo ne ye. Awo, jim jim. M va a akondo ne hen ya. Ityô yam kpa m kaa ve a. Ônkasev mba ne kpa shi m na ve. U nenge ve lu luen ha je nahan. Ma kuma we di doo, u wa kuma we. A mo ka pe ka na wuese je la. M sugh ne mba ne watch video ne cii, za nen hemen u watching Mdooter TV. Film ase ka i wa kwagh, shi i na ityesen hen mbayev mba kiriki man mbaganden. Like video ne, shi wea vande subscribing ga yô, subscribe. Shi kighir uwegh hen imemegh ki la, sha er hanma shighe u i er video he cii, u lu orhiihii u a vande tindin we a mi yô.